Standing on the promises of Christ my King. Through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God. Una good morning, good afternoon, good evening from any part of the world wey una dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye, write. Today na Friday, 1st November 2024. Happy New Month. Our topic today na "The Mystery of Our Faith". Our Bible reading dey for Matthew chapter 18 verse 3, and e talk say, "Then he answer, I tell una true word, unless una be like small pikin, una no go fit enter God kingdom." Our Bible reading dey for Matthew chapter 18 verse 1 to 5. That time, the disciples come ask Jesus, "Na who big pass for God kingdom?" Jesus come call one small pikin stand for their front. Then he answer, "I tell una true word, unless una be like small pikin, una no go fit enter God kingdom. Anybody wey bring himself down like this small pikin, na him big pass for God kingdom. Anybody wey welcome one pikin like this one for my name, welcome me." Now the message. Christian waka dey very unique o. This one na because Christianity depend on person wey believe. Na the reason why dem dey call Christian believers. One scientist talk say, "Oya, prove am to me, and I go believe you." But for Christianity, God talk say, "Believe me, and I go prove am to you." Na the mystery wey dey Christianity be this o. For unbeliever eyes, our faith prove say we wey be Christian, we be fool. This one na because say natural man no fit understand the things of the Spirit of God. This one dey for 1 Corinthians chapter 2 verse 14. But for 1 Corinthians chapter 1 verse 27, Bible talk say, "But God choose wetin the world think say e dey foolish and weak, so that wise and strong people go shame." For example, e no make any sense to unbeliever when we talk say na virgin na im born Jesus Christ. Most times, dem dey always reason for their heart how virgin fit born. Jesus Christ talk one thing for our memory verse today. He talk say na only those people wey be like pikin, na dem go fit enter God kingdom. This one mean say you must believe am like pikin wey believe im mama and papa, whether wetin dem dey talk make sense or not. Many people dey always make that mistake. Dem dey always dey try to relate with God logically. This one no dey possible o, because Bible talk say God way and how e dey think, e pass wetin anybody fit understand. This one dey for Isaiah chapter 55 verse 8 to 9. Many people dey wey dey argue about Christianity with logic. No argue with those kind people o, because you no fit explain Christianity with logic at all. Paul tell Timothy for 2 Timothy chapter 2 verse 23 to 25 say, "Avoid unnecessary arguments with people about the truth wey dey God word." The way to take prove say God dey real no be through argument o, but na by display of power, as Elijah bin do for 1 Kings chapter 18. Apostle Paul talk for 1 Corinthians chapter 2 verse 20 say, "God kingdom no be about ordinary talk, but na about power." Also, for John chapter 4 verse 48, Bible say, "Except you see signs and wonders, you no go believe." No matter how hard you try reach, you no fit win anybody to Christ by argument o. If you don share the gospel give unbeliever finish, commit their heart give God, because na only Holy Spirit fit touch their heart come convert dem. No argue with dem about your Christian faith. Instead, ask God make him use you for signs and wonders, so that when dem see God power, dem go surrender without any argument. My brethren, I pray say the power of God go show for your life and he go use you to lead many people to him kingdom. In Jesus' name, amen. Our prayer points be say, Baba God, use me to take showcase your power so that I fit win my generation for you in Jesus' name. Amen. I thank una as una listen to the Open Heavens on the Go for Pidgin. My name na Williams Glory. Make una enjoy the rest of una day o. Till we go meet again tomorrow. Una bye bye. Says of God.